ଯେଉଁମାନେ ମୋତେ ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ଭାବୁଛ ଆସ ଏୟାରପୋର୍ଟ। ତ ବହୁତ ସାରା ଲୋକ ତାପରେ କହିଲେ, "ତୁ କ'ଣ ସେଲିବ୍ରିଟି, ତୁ ଆସିଛୁ, ତତେ ଦେଖା କରିତେ ଯିବେ।" ମୁଁ ସେଲିବ୍ରିଟି ନୁହଁ, ବଟ୍ ଓଡ଼ିଶା ଲୋକଙ୍କ ଭାଇ ଭଉଣୀ। ଆଉ ଏମାନେ ଯେଉଁ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞᱤ ᱡᱤ ᱟᱨ ᱰᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱠᱚᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱜᱚᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱶ ᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱚᱵᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱩᱱᱤ ᱞᱚᱵᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱭ ᱩᱫᱩᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱛᱟᱠᱞᱤᱯ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱮᱞ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ 15 ᱟᱜᱚᱥᱴ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱣᱚᱨ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱣᱚᱨ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱯᱷᱮᱱᱥ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱣᱚᱨ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱶ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱚᱞᱯᱷᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ଏମାନେ ହଉଛନ୍ତି ମାନେ ଅନ୍ତରରୁ ଯୋଉ ଭଲ ଲୋକ, ସେମାନେ ହଉଛନ୍ତି ଇଏ କି ମତେ 2 ଘଣ୍ଟା ୱେଟ୍ କରିକି, ନିଜ ଫ୍ୟାମିଲି ରକ୍ତ ସମ୍ପର୍କ ନ ହେଇକି ବି ଏତେ ସାରା ଲୋକ ୱେଟ୍ କରିଛନ୍ତି। ଏଇଟା ହଉଛି ହ୍ୟୁମାନିଟି କୁହନ୍ତିନି, ଏଇଟା ହଉଛି ଭଲ ପାଇବା ଦୁନିଆର। Thank you. ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ କି ସବୁ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରେ ଆସୁଛନ୍ତି, ତ ସେଇଟା ହିଁ। ତାପରେ ମତେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି, ଆଜି ମୋ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଆଜି ବହୁତ ହି ଖୁସିର ଦିନ। ଆଉ ଅଗଷ୍ଟ 15 ଭଳିଆ ଦିନରେ ମୁଁ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଛି। ତ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଫାଷ୍ଟ ଟ୍ରାଭେଲିଂ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲି, ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି ଯେ ନା, ସାନ୍ତାଳ ଫ୍ୟାମିଲିରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛି, ମୁଁ ଖାଲି ସାନ୍ତାଳ କଲଚର, ଯେହେତୁ ମୁଁ ଟ୍ରାଇବାଲ ଲୋକ, ମୋ କଲଚରକୁ ବୋଧେ ଲୋକ ଭଲ ପାଉଛେ, ଭଲ ପାଇବେ। କାହିଁକିନା ମୁଁ ସାନ୍ତାଳ ଟ୍ରାଇବରୁ, ମୁଁ ସାନ୍ତାଳ ଟ୍ରାଇବ ମାନେ ଦେଖିବେ, ବଟ୍ ଓଡ଼ିଆ ଲୋକ ଏଟାକୁ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିବେ ନ କରିବେ। ବଟ୍ ଲୋକଙ୍କର କଲଚର ପ୍ରତି ଯୋଉ ଅତୀତ ଜିନିଷ ଥାଏ, ତା ପ୍ରତି ଏତେ ଭଲ ପାଇବା ଥାଏ, ମୁଁ ଜାଣିନଥିଲି। ଆଉ ଓଡ଼ିଆ ଲୋକ ବହୁତ ହି ମାନେ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କଲେ ଆମ ଓଡ଼ିଶାର ଲୋକ। ସେଥିପାଇଁ ସବୁ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ସମସ୍ତେ, ମାନେ ଏମିତି ନାହିଁ କି କୋଉ ଗରିବ, ସେମିତି ନାହିଁ, ସବୁ, ସମସ୍ତେ, ମାନେ ଆମ ଯେତେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିର ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ବଡ଼ ବଡ଼ ଲୋକ ମୋତେ ଆପ୍ରିସିଏଟ୍ କଲେ। ତ ବହୁତ ସାରା ଭଲ ପାଇବା ଦେଲେ, ମୋତେ ବି ଖୁସି ଲାଗିଲା। ତ ଏବେ ବି ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ଆମ ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ସଂସ୍କୃତି ଅଛି, ସେଇଟାକୁ ଲୋକ ବଞ୍ଚେଇକି ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଏଇନା ସମସ୍ତେ କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତି, ହଁ, ମାନେ କଲଚର ସହିତ ବଞ୍ଚିବା ଦରକାର। ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ମୁଁ ଶିଖିଲି, ଆଉ ଓଡ଼ିଶା ଲୋକ ମୋତେ ବହୁତ ସପୋର୍ଟ ଦେଲେ। ମୁଁ ଯେଉଁଟା ଭାବିଥିଲି କି ଆମ ଏଠି ସଲମାନ ଖାନର ମୁଭି ପଡ଼ିଲେ ହାଉସଫୁଲ୍ ହେଇଯାଉଛି, ତ ମୋତେ କାହିଁ ଲୋକ ସପୋର୍ଟ କରିବେନି? ତ